Menahulending tembonang kawanua, dingangu menahulending banua, bawaneng i Amang Rolens Karlos. Memohon doa kepada Sang Dara untuk memberikan kesejukan bagi para pemimpin daerah dan memohon kepada Tuhan agar daerah Kepulauan Sangihe tetap dalam perlindungan dan penyertaan-Nya. Dibawakan oleh Saudara Rolens Karlos. Tarima kase si Ghenggonalangi Duatang Saruluang. Ingkang dipun sorong tamu golongan mekaten mekahamu. Kawula tentu sampun sumangga. Matakana umbang bunga tamo ini, bou tembonange sarang kawanuane, ese bawine, maghurang rodo sarang matelang. Pabida-bidae kere bulang dingang kante nani. Su raleng mameno kaki si mena bituing bahi. Su semangka mata morat ya kenane kimero sarang nani losong. Koen saruluang nakasumbar nau nakamuka ese malam tumang. Karawo malambe adate tengyo ba isesiri tendang. Kayang ko su tau ghuria su tehen tinurumba pinendeng nilahokang sumba. Katuwo katamang pehiking banua. Dorong tai nilahokang alamate dunia. Kumpangeke tatunen tang pamapadeng biakama pengoko periutang serutang. Dorong kaliang tulumang su hiwang bataharawo. Su hiwang Genggonalangi Duatang Saruluang. Duata, Duata. Genggona, o Genggona. Kawanua masesa mata maki sirung wanua tarengko. Manganggung nusa, maki seigan wale pali pengoso hombang. Pakadiau tawe hombang kanaseng. Pae luna. Bedang tulung. Maning kawanua mengenanoha. Mengundong lima su ake tata horendu. Disilakan mencelupkan tangan di air melati. Ake munde, ake munde, daraki, ake daraki, ake munde pehiking, daraki ipepaduli, ake lahe tumahang simbulu e tama daresa, dorong si Genggona, alamate kona, o Mawu rendingane. Guntuang umarambe, dingang utang tene, dorongang mayang katia, dingang ke anda usumbang. Bapak Ibu terhormat, disilakan kembali ke tempat.